Selam, dostlar. Açan 2023 yılın çeketmesindä Türkiyedä oldu er tepiremesi, deprem, o zaman pek çok kasaba, şehir yıkıldılar. Binalar ufalandılar. Evlär yok oldular. İnsannar pek çoyu öldülär. Ama bu regionun, bu erin ortasında var bir Erzin kasabası, Erzin şehri. Orada bir dä ev, bir dä bina yıkılmadı, düşmedi. Bir dä can, bir dä insan yaralanmadı. Neçin? Gazetacılar gittilär o kasabaya, o şehirä da buluştular kasabanın başınnan, belediye başkanınnan, primarınnan. Onun soy ismi Elmasoglu. Ona sordular: "Neçin sizdä bir dä yapı düşmedi?" O cuvap verdi. O söledi, ani biz yalannarlan uuraşmardık. Biz dooruluktan tutunardık. Biz izin vermärdik insannar başlasınnar yapmaa eni ev, bina, eer hepsi dokumentlär, belgelär dooru diilsaydı. Sora, açan inşaat, stroyka, yapı başlardı, biz kontrol edärdik, dooru mu yapêrlar o evleri, eter mi orada ţement, taşlar dooru mu koyêrlar, eter mi orada demir, armatura her erdä hem başka iş. Da açan sıra geldi, er tepiredi, o zaman bu evlär düşmedilär da dayandılar bu denemeyi. Sevgili dostlar, bu istoriyadan biz kendimizä var nicä alalım bir şaşılacek örnek, ani yalannar yaşamamızı bozaceklar hem öldüreceklär bizi. Biz sanarsaydık, düşünärsaydık, burada biraz yalan, burada biraz yalan, da o beni koruyacek, tutacek, bana taa islää olacek, biraz para burada koruyayım, burada biraz taa çok kazanayım, da hepsi islää olacek, biri görmeyecek. Hepsinin gözleri kapalı gibi olacek. Ama var göklerdä Allah. Onun gözleri hiç kapanmêêr. O görer hepsini, ne olêr bu erdä. Senin canını da, senin fikirini dä O görer. Bu dünnä Onun avucunda, elindä. Sevgili dostlar, Erzin kasabasının insannarı pek sevinerlär şindi. Onnar annadılar, ani onnarın kasabanın başı dooru adam. Beki er tepiremedän bundan taa öncä insannar kimisi karşıydı ona. Zerä hepsini isteer dooru olsun, zor bölä yaşamaa. Bütün dünnä yalan, şindi biz lääzım hem dooru olalım. Ama bu yaptı onnara bir islää gözäl sürpriz. Sevgili dostlar, gelin İisus Hristosa, Allaha. O dooruluktur. O sevgidir. Sadecä O. Sadecä O. Sölämedi, düşünmedi, yapmadı günahkär hem yalan işleri. Sadecä O ayos, kutsal, günahsız bütün erimizin istoriyasında. Neçin? Zerä O Allah. Allah kurtarêr kendi uşaklarını. O kurtarabilir seni dä. Sade istä bunu. Sade inan Ona. Sadecä gel Ona. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, bu istoriyayı Erzin kasabası için hem Elmasoglu belediye başkanı için, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Kalınız saalıcaklan.